الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. واجہ برات و عزیزاں، سوال جست ہمشی واجہ کہ مئے عزیز و کس خلیج ءَ نشتگا اور آ مئے واسطہ مثلاً زر را دیا قربانی ئے، ما اودا وکیل آہانی کشنے، تو ما نماز وانیں تو قربانی بکشیں یا انتظار بکنیں آ نماز واننت؟ تو اولاً ہمشیں کہ من حالا ای جست اندازہ ہمشیں کہ وقتی کہ مئے ملک ایں، اور مئے ملک عید ہر وقتا رندا ایں، تو چما چہ پیسر، چہ مئے ملک اش پیسر خلیج ءَ کہ انچو ما نشتگیں، ما پیسر عید کنیں ہر وقتا. مئے عید پیسر، مئے رمضان پیسر نوک گندگ، اور آ مئے ملک بلوچستان آ رندا بان. چم واسطہ ای اشکال و ای سوال پشت نہ کپی. تو وقتی کہ خلیجیاں عید کو پیسرا، گڑا آ مردم اود رندا دومی روچا قربانی کناں، تو آ دومی روچا قربانی بکناں، وتی ہما عید روچا. البتہ انچیں ملک ہستیں کہ آ چا مثلاً ہما قربانی دیوک، خلیجی مثلاً ہما قربانی دیگا مردم، تو آ پیسر انت، آ پیسر انت، گڑا آ انتظار بکناں تاکہ ہما قربانی دیوک کہ ہستیں آئی ملکا عید بہ بی. اشی توکا احتیاط ہمشے. البتہ خلیج ملک مردمان واسطہ ای اشکال کئیتیں کہ آیا آ وتی ناخنان و میداں بدارن تاکہ دومی روچا ان قربانی کشگ بہ بی، ما مئے ملکا بلوچستانا، یا کہ آ ہما وتی قربانی روچا آہن وقت داخل بیتا اور آ وتی یعنی ناخن و میداں تراشت کناں. تو اے بارہ علماء چونکہ یک نوکیں مسئلہ ای، چم واسطہ علماء اشی مختلف فیہ آں. احتیاط اگاں یکی بکاں، گڑا ہمشیں کہ وتی ناخن و میداں بلیت، تانکہ دومی روچا پکا زان کہ قربانی ہما وہدا کشگ بیتا، گڑا بتراشتی. اے احتیاطیں اور بہتر ہمشیں. بلے اگر یکی ہما وتی خلیج ملک مطابقا وتی قربانی اگر چہ رہ داتا، وقتی کہ آئی داخل بی قربانی، گڑا وتی ناخن و میدن تراشی پرواہ نیست انشاءاللہ. اشی مثال اور قیاس ہمیں ڈولائیں کہ ہنچو کہ یک مردم حجائیں تو حج موقع وقتی کہ آ یوم النحر قربانی روچا آ نزان کہ آئی قربانی ملکا کشگ بیتا یا نہ بیتا. علماء یاں گوشتا کہ آئی واسطہ تحلل جائزیں، تحلل اودا آئی واسطہ جائزیں، انچو کہ اودا حرم توکا مکہ حج ایاما قربانی اچ پیسر کہ ہستیاں مردم وتی میدان چت یا سائیت، تو اگر رمی جمرات کتا، ہمیں ڈولا یعنی حرج نیست توکا، پرواہ نیست، بلکہ یک احتیاط کم بہتریں کہ آ وتی میداں متراشید ناخن مچن، تا وقتی کہ آئی قربانی اودا کشگ نبیتا، اگر چون وسیلہ ہستن زانتے. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.